Swastiastu. Ibu ditu kéweh Om Swastiastu niku. Kadang bah masih dakep saru, kebus tapi mencet nyonyo saru niku. Aduh, rahajeng dumun selamat puniki untuk BPD yang berulang tahun ke-55. Ngiring sareng sami tepuk tangan dumun niki. Yén suba ngidang tepuk tangan, ngidang suba iraga berkarya, ngidang iraga berbuat, cara gendingané sapunapi? Cakup-cakup balang ngelung, titilung pengancan tumbuh gigi pecat majalan. Mara kéto inget tiang dugas mara lekad, lekad tiang di rumah sakit. Mara lekad blas bejemaka kén bidané paling jegég tiang nyemak serat. Yo. Ya ditawang kan mémén tiangé ngorain. Mara lekad tiang bejemaka kén bidané paling jegég serat, gendinganga tiang cakup-cakup balang ngelung, titilung pengancan tumbuh gigi pecat majalan. Bisa BPD berumur 55 karena cakup-cakup balang. Wih. Wih. Né mancan milu jalan santai, ambang geus ngidang pules deh, Pak. No. Raja Bali. Wih. Thank you for the bicycle. Wih. Oh, yes. Isi bahasa Inggris sih. Yes, right. Wih, kéngkén carané pang nyak lemuh bahasa Inggrisné. Halo, cara. Udah. Sila tamus. Séla sedeng kebus-kebus langsung caplok. Hop. Bagaimana Bu Uce? Bu Uce mau kaburan. Luar biasa, wih penontoné uling Sumatera né. Sumatera kéngkén? Padang. Wah, iya Padang, cai. Adi Padang orang. Ya, selamat pagi Bapak Ibu para hadirin dan para hadirat. Bapak Ibu, tokoh masyarakat, tokoh adat, toko buku, toko bangunan. Eh, joh tokoh adat ke toko buku, cai. Oh, sing ada. Oh, luar biasa, yang terhormat Bapak Komisaris BPD Bali, BPD Cabang Singaraja, Pak Lestari. Di sampingnya ada Bapak Lestariani. Oh, PDAM kan, cai? Masih PDAM. Anak gaji PDAM di BPD tongosné. Oh, benar, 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 benar. Gedeg BPD sing suanga gaji kéweh. Oke. Luar biasa. Terima kasih. Wih, icang berbangga, Bli. Ané ngeranang Telepon icang. Nyén nelpon? Bos icangé. Nyén? Mister Badru. Wih, ané kéné-kéné potongané buah. Mimi anu Robert, Bet, Bet. Nyén madan Robert? Icang Bung Robert. Nyén ngomong kéto? Badru. Wih. Bet, ayah san, oke, ninggal besok. Oke, siap, Bos. Sip. Wih. Set. Nah, ked dini paling icang. Paling éngkén? HP-né sinyalé sing di sini. Wah, pelih cai awan. Kenapa? Dugas cai meli pulsa, sing meli sinyal, cai. Sing, kenapa ibu-ibu sing ngejang HP di tangkahné? Coba tinggalin orang abana yén ngejang di tangkahné, bisa ulung. Salah. Adi kéto? Kenapa ibu-ibu sing ngejang HP di tangkahné? Ah? Karena diapit oleh dua gunung. Sing man sinyal gedénan dong. Oh, luar biasa né, wih, icang berbangga. Aget man sepeda, Bli. Wih. Icang milu jalan santai. Wih. Harus bersyukur. Iya. Ini sebagai bukti bahwa BPD itu ada di rakyat, di hati rakyat. Setelah dia mendapatkan rezeki, setelah dia mendapatkan sesuatu, dikembalikan lagi kepada rakyat itu sendiri. Tepuk tangan kepada BPD ini. Icang berbangga masih sebagai pelanggan BPD. Teked ke BPD langsung ngajak tamu bahasa Inggris. Wih. Duak-duak mah kejang. Oke kan, Mas? Oh, welcome, good evening, good morning. Welcome to a BPD. Yes. Yes, alright. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris né. Icang ngomong bahasa Inggris, icang bisa bahasa Inggris. Ajan bisa bahasa Inggris? Pang sing pocol angkat tuh ya, Badru. Wih. Bahasa Inggris bisa tes, bahasa Inggris. Ke masyarakat, Pak Badru, dia nggak begigi romoh nih. Nih, enggak nih. Ajan kan? Tes, kan. Bisa tes. Bisa né. Hah? Hari ini. Today. Wih, cocok. Today sing kudu gedé no, cai. Sing lén today. Oh, today. Bunguté kena today. Bén mani? Tomorrow. Ih, cocok né. Hari Sabtu? Tumpek. Cai dija hari Sabtu tumpek, cai. Mana ada hari tumpek hari Minggu? Wih, pasti benar masih. Sabtu. Benar masih. Oh. Bén yén anak cai jalan-jalan? Tuyul. Hah? Sungai? Tukad. Nasi mekepel? Tumpeng. Ida Bagus? Tuaji. Anak luh jegég? Tunggingang. Cai anak luh jegég tunggingang, ngaé-ngaé dogén. Aduh, luar biasa masih. Datang. Ini orang abang suku. Awaké orang abang suku. Bener sih? Arep nangkep ini, Pi. Karyawan BPD-né ané luh ané jegég-jegég to. Oke, kan? Icang abangné senek. Wih, senek. Kayaknya jangan senek, Ki. Oh, jangan. Kayaknya punya nih. Niken abang, Niken. Nyén abang? Ada pegawai karyawan BPD-né jegég, ada cara telepon dah, bodoh. Ada patuh ya cara cai? Patuh, icang telepon 12 juta. Oh iya, Niken. Niken telepon 20 juta. Jetnya gedé aja, Ji. Kayaknya. Si abang gitu. Senek. Oh, kayaknya dangu. Kayaknya majalan, yuk, majalan. Ini perjalanan weekend. Kéngkén jalané? Serem. Kéngkén? Serem. Serem. Adi kéngkén pejalané? Cara ngelipes tai pejalané. Wih, jajané kéngkén? Jajan. Wih, nak, wih, né. Ngajegang budaya Bali, né. Budaya Bali, né. Oh, né. Tumbén BPD yang ada. Wih, dong. Aduh. Biu malablab. Biu né. Biu né, ada cara biuné Badruné. Di Badru kan cerik. Oh. Wih, né, dong, nah. Biu. Ada jagung. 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 Nah, ngasih. Séla. Séla. Budaya Bali kuliner. Nah, artiné yén suba nganggon kéné ngajegang perekonomian ajeg Bali. Nah, luar biasa. UMKM terbantu. Bah, ini téh. Téh. Sepantasnya téhnya ganti ya. Apa, Mon? Loloh paya gamongan. Wah. Cocok usul jalan santai lagi. Oh, bang séhat. Aduh, nérén-nérén, cang. Jaknya. Jak Bapak Komisaris uling Badung. Wih, adi nérén-nérén. Jadi dia ngoyong. Di Badung, cang. Kayak kenapa nya ngebél? Teleponnya ke Pak Lestari. Eh, SMS téh. Oh, SMS. Man? Sing kejawab. Adi kepalanya sing SMS sing jawab. Baca sing bisa. Wah, bukan cai ini. Man, ada kita teleponnya. Hotel mana? Main, jangan, Bang. Ah. Main ke taman kota aja. Ke taman kota aja. Oh, man, kan ayah bui pelai motornya uling Badung. Wah, sini ngebut. Ngebut. Pelai motornya ngebut. Oh. Ah, mungkin ngebut. 700 pelai motornya. Nyeng. Uli di Badung. Uli di Badung. 700. 700. Ngebut, cai. Ngebut. 700. Oh. Uli di Badung. Uli di Badung. Ngebut. Ngebut. 700. Oh. Motor apa tuh? Astrea 800. Wih, bungut cai ini kadang seken. Medem-medem pelai motornya. Wih. Ngeder Pak Komisaris. Oh, wih. Cara Valentino Rossi Rossi. Eh, jangan. Valentino Rossi gitu ya, cepuk. Nah, dua kali tangga ya. Buset. Ada Fortuner, Fortuner kesalip. Astrea 800 sih nyalip Fortuner. Fortuner ngéngkén yo. Anak beli nasi supirnya. Bungut cai ini kadang sajan. Ketrék dén. Hah? Ada truk. Truknya kesalip. Mimi. Truknya ada di situ, ayo. Ngéngkén truknya. Nak nunang kita kan. Kecil. Aduh. Begitu. Mara 2 kilo bekenal putih, kecong. Eh, cus. Wih, mimi. Ketrék dén. Mara 3 kilo spionnya pegat. Tah. Mimi. Bani déh keselamatan. Kékéngkénang. Kaki siangin. Men kéngkénang mau jalan. Batisnya kena belai. Wah. Saya nggak deh. Aduh. Akhirnya sampailah di taman kota. Nah, bener ke taman kota. Nggak ke taman kota, bu, tinggalin lu. Sét. Benar. Oh, boy, mau ke jalan-jalan santai. Semua diikutsertakan. Semua ini. LPD, LPD. LPD, LPD. Oh. Oh, contoh daripada masyarakat juga diundang. Perbankan. Benar. Yang sudah mapan, ya, yang sudah mampu, apa kerja sama dengan nasabahnya, contohnya apa? Eh, gitu. Oh, setiap ada di kantor kas, wéh. Oh. Di peken Buléléng tingalin. Mai cang kadén ini bek. Mai bek, dini bek. Nah, yang suba bek artinya berarti BPD sudah bisa memikat hati masyarakat Buléléng. Ah. Dan ané lebih penting apa? Oh. Masyarakat sudah yakin terhadap BPD. Nah, yakin. Sakal terus. Padahal aku sudah berjanji biar sama-sama jalannya dong. Sama siapa? Jalannya jalan-jalan. Sama Pak Madé Lestari. Nah. Saja pada sekretaris pribadi ini bener. Ih, kemarin malam aku orang diundang, disuruh ke sini, ke gladi bersih. Ah, aman. Iya, karena malam aku ndak lihat di mana kan dan Pak Madé Lestari nelih. Ah, nelih kan? Posisinya di mana? Posisinya. Ada patuannya cara di désa, jadi ngomong aja awaknya. Entah di mana ngoyong, aku kan udah paling ngalihin ya. Kok nggak tahu di mana ngoyong? Nggak tahu orangnya, bapaknya nggak kelihatan. Wéh, adi sing kelihatan kéngkén? Orang bapaknya selem-selem manis. Wéh. Bahasa Inggrisnya black black sweet. Ya, tapi karena kebanyakan manisnya hilang, selemnya saja masih. Oh, oke. Ya, kemarin di sana dia ngoyong. Dia ngoyong. Di beten punya nanunya ini, binginnya. Ih. Ya, ndak tingalin jadinya tuh. Ih, bungutnya ini. Iya, wih, lama aku di sini sama beliau. Beliaunya? Pak Madé Lestari. Katanya di sini dulu yuk ya, mumpung malam minggu. Ih. Katanya. Aduh, kéné-kéné uang Pak Lestari, angus masih ya. Héi. Jadi, kok ini? Eh, nyai tawang. Kenapa? Nyai kenapa nyai ini ajaknya berjanji Pak Lestari tawang? Nggak kenapa. Terus udah peteng itu kan, aku kan segera dah mulih ya. Ya. Soalnya aku kalau peteng-peteng uang lain. Eh, baru-baru aja setengah jam aku nyriak kan. Tidur. Aku udah bobok, Pak Madé. Ih, mana manjang di bobok, man begeles. Pulsanya juga telah lagi. Wih, wih. Habis itu lagi di-SMS. Ting. Oh, ah. Ada pulsa masuk 100 ribu. Wih, wih. Habis dibeliin pulsa, aku lagi ditelepon dah. Nya nélpon? Pak Madé Lestari. Ini mun bagian kayak kenapa? Udah inguh kali kenehnya dah. Oh, inguh kali. Oh, bahasa apa nih? Men Sudah dari tadi selidan diajak di taman kota, sudah peteng lagi nélpon-nélpon dah. Men terus kagak terima, kan? Kan angkat dah sama aku. Ah, men. Terus Om Swastiastu, Pak Madé Les. Ah, Pak Madé Les tari, Madé Les. Tari selamanya orang ngelés. Udah setengah jam yang lalu. Ih, men. Men Ayu udah bobok gitu. Men udah bobok setengah mateng. Ada setengah mateng? Eh, kada tahu. Pemaman pules bin bangun kan setengah mateng jadinya. Oh. Ya. Terus ditanya lagi. Ayu tadi udah dapat naon? Ih, men. Udah, tadi udah beli nasi jinggo enam bungkus. Wah, adi amas tadi, nyai. Adi kos tadi. Baru